ara, se anama ita. Ixe Cauã, se mirasa Borari, Tapajós tumasa suí. Ayupiri cua paraná yepe ara pucusawa rupi, te asica cua quichi. Aicu tawa Dace Watpu upe, mira Munduruku yara. Amumarandua aicu cua se anama ita Munduruku assembleia. Siia mira ta uyuri an Tapajós apira suí, ta umumarandua aran cua assembleia yuí. Cuñe mira ita uicu wa Dace Watpu upe cua ara ita rupi, ta maramuña aran ainta tendawa rupi. Yaweresara ayuri an cua quichi, amaramuña aran Tapajós rupi. Marese ae uricu a marandua ita yane yupirungawa resewar. Marese umee wa a pira ita yapinaichica aran. Umee wa a ii, embiara ita uu aran. Cua yane caete aicue siia suu ita nungara. Ainta upurãe caete suí ainta ricue aran. Ixe apurãe cua paraná suí se sicue aran. Caete upurãe cua paraná suí, cua suu ita yuiri, iricue aran. Cua caete upurãe yane suí. Yande yapurãe isuí yane sicue aran. Yaweresara yaicu ique wi, yamaramuña aran yane cuximawara rendawa rupi, yamaramuña aran yane sicuesawa rupi, yane quichiwara rupi. Ti yaputai hidrelétricas yane paraná upe, nem grandes projetos de desenvolvimento governo suí. Yaputai curi yasicue maye yane cuximawara iricue cuera yawe.